Pola nian na mate, jolo na mate tong dibayar. Iba mate, dibolongkon do rasogo. Disering be man au dohot imana dohot anggina, boru Manullang. Alani marga Manullang on, gabe huiu ma adong donganku, naeng pinda huta. Barang-barangna nunga iba di truk, holan na manjalo surat pindana nama sian lurah. Tor laho tor tu lurah on. Dohot sekretarisna. Mau ngapain, Pak? Mau minta surat pindah. Masuk imana tu kantor on, iba ini si gambar presiden, wakil presiden. Gambar di guru baru Pancasila. Apa masih tertulis? Hana berbahasa Indonesia ini. Dia berbahasa Indonesia masih betul loh. Ronyong sekretaris. Pemerintah daerah tak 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 itu di situ di tinggi masih tinggi pe. Menerangkan bahwa nama, ise goarna Bapak? Alai bani si nangkaningan hana berbahasa Indonesia. Roha mata si Manullang on. Goarna Tigor Manullang, roha imana lurus menikam. Dah iru nangkan. Begitulah ini lurus menikam akan pindah ke, pindah tu dia mau mang, inna. Roha imana na tu Lomasio, roha imana Bukit Rindu, inna. Olo. Nga marumur amat taon 89. Nai Malvinas, guys, Nai Malvinas, Malvinas. Olo. Si Malvinas, guys. Isukumannya. Ompung, nga sadia umurmu, inna. Paman na nengel pungo. Olo. Dialusi. Ah, nimmu. Dugul-dugulhu, inna. Umurmu nga sadia, inna. Aduhurhu, inna musa. Itu riba ma tu pinggol. Umur, umur, nga sadia umur. Ambil kalau pungo. So huboto memang sadia umurhu. So hupakira-kira be. Enggak tentu te kurang Tuhan ni alai mena nengel dia pasoku pasongan ini. Jadi ompung, panengel-nengel ma salit panjang umurmu. Anggo leman na nengel tu Tuhan i. So i gora Tuhan i tu imana ala na nengel lo masih toso ya. Jadi martoba hita sude jo, martoba. Malvinas, guys. Alana manulak songon on. Angka ulaon tambahan na mona te. Iya. Na binoto ulaon. Bapa ngulion anak. Sulak-sulak pahompu. Alai molo naeng termasuk tambahan na mona. Alani aha? Alana ro kebeng, jiro naeng okan. Anggo so kebeng, unang buat sulak-sulak pahompu. Manulangi iba pira ngarombo iyo putiri. Alai sude na i alani pasu-pasu ni Tuhan i do. Ubege anggo tubu. Opat pau opat opat ya. Iya, Bang. Jadi molo i papungu pahompu sude hasil perkembangbiak nga piga sude? Pahompu sanana sapuru nga piga, Bang? Tolu. 33. Duh, molo dierek-erek on pengemis on, pengemis. Tadaro mantong molo pengemis artina manjalo, na manjalo hebat terus bukan. Memang nang saya baik. Hulala molo tingki doli-doli huhorate, tarsongon na mati ado rohona jolo te. Na dia pun boru. Alawa, Bang. Anggo nion do na jojon. Sering dua hari berkencan dohot on. Lele gue jolok on. Imana jolo ai puri ali berdalapan, jolok on. Ya tu nang rokok mang jadi kadam. Jadi molo ompung bapa ni ma jolo hete. Anggo au pe. Songon na boi manebak, ise na boi manebak umurhu? Hulean 100.000. Ise? Sadia ma umurhu? Di toru ni 50, Bang? Di toru ni 100. 47, toru 100. Ya sarong gua apa sih muna nang gua saudin. Molo lahir 64, sadia ma umurhu? Ala upa gua tu hoda. Anggo imana, boru Manullang. Sering kau dohot imana, ada dak dak tutung nasi pikiran sering, tutung nasi sering modok daun. Sering marende, apalagi tingki Pak Mak di Nabarong Bupati, Pak De Sitorus Museng, Dewi Guna. Anak mati mana ya? Pola ni do na mate, jolo na mate tong dibayar. Iba mate di bolok do rasu. Disuruh ke man au dohot imana do anggina, boru Manullang. Alani marga Manullang on, gabe huingot ma adong donganku, naeng pinda huta. Barang-barangna nga di truk, holan manjalo surat pinda nama imana sian lurah. Tor laho tor tu lurah on. Ro sekretaris. Mau ngapain, Pak? Mau minta surat pindah. Masuk imana tu kantor on, ibaen isi gambar presiden, wakil presiden, gambar burung Garuda Pancasila. Apa masih tertulis? Hana berbahasa Indonesia ini. Dia berbahasa Indonesia ma si Manullang on. Ro nyon sekretaris on. Pemerintah daerah, tak tak tak, ditulis di kiri situ tiga be. Menerangkan bahwa nama, isi goarta, Bapa, na. Alai baen si nangkaningan hana berbahasa Indonesia, ro hata si Manullang on. Goarna Tigor Manullang, ro imana Lurus Menikam. Nah. Dah, iru nangkan. Begitulah ini Lurus Menikam akan pindah ke, na pindah tu dia mau mangin, nah. Ro imana Dolok Masihol, ro imana Bukit Rindu, inna. Kita mah kamu situ Bukit Rindu. Demikianlah ini surat keterangan yang perlu, kamu pindah ke Bukit Rindu, kecamatan ini, kabupaten. Dari bawa nyon sekretaris on, i dia Bukit Rindu on? Provinsi dia manang na kabupaten dia dari bawa. Saya lihat mai kalau mau. Cobalah, Pak, ini udah mau pergi nih tuh. Maaf, Pak, Bukit Rindu itu di mana? Tor mangamuk ma si Manullang on. Sekretaris harus on, Bukit Rindu pe ndang boto. Bukit Rindu itu Dolok Masihol, oh, monyong ini mana begitu. Kan goarhu nanti dia bisa berbahasa Indonesia. Goarhu Tigor Manullang, ya Lurus Menikam. Au naeng pinda tu Dolok Masihol, dolok bukit, masihol rindu. Ya Bukit Rindu. Sarupa do molo ndang muboto. Kan molo marlanggar motor, lecet do, i laho tu bengkel. Boi dipaturi on, istilahna ketok magic inna kan. Jadi ro ma manungkun tu Malvinas. Boto ho do bahasa Batak ni ketok magic, inna. Seminggu pikir on do. Molo ketok, doltuk. Molo magic, sulap manang na begu. Ketok, antuk. Ah, kuat kan? Ketok magic, begu antuk. Betul, hubaen di sosmed i. Ro tu hadiah. Pola menerjemahon. Jadi, ura sopung, harat do roham, jala martamiang do ho tu Tuhan i, asa anggiat pe na parmos sude, boi gabe anak na hasea kan? Gabe boi mangangkat harga diri ni keluargamuna, boi pangalualuan, sabil tiok do mimuna puang SP Trio, ona, oma, anakku na tuadua, masih kangen, nyon. Nyano gelengan. Sipaidua do i, napa gelengan, ketika beti do tongon. Berengan ni. Rio. Itu orang selalu baga-baga, jadi kau senang beribadah, bibaku baru next week. Orang nama ngalo, orang nama ngalo. Mate-mate Tuhan, yang berbahagia, bukan nama mate, ya, Bapak. Jadi, martamiang do ho, tangiangkon ma, asa anggiat nian gellengmu sude boi mangangkat harga diri, gabe boi pangalualuan, songon halak Batak mandokkon, gabe anak sijujung baringin. Unang songon na porsea i, mangamuk natai. Iya. Na boha do nang, na simpul. Ia binereng anak ni halak lima, sude hasea, sude boi pangalualuan, sude sijujung baringin. Ia ro ma anak niba sampe tekon, sijujung lapet pe so boi on. Ai boha nama ngalo tong. Disuruh sikola, lagu musik. Satu lagu dulu. Langsung, unang itu pucat tuan. Selalu berhono. Lima, lima, bos. Satu sepeta boleh mah. Anggo saya ini hujan, paling nggak tusi. Bogor, Bogor. Iya tuh, berarti nggak tusi, oh. Hah? Mulutnya be. Be, anak udah bantu ini. Kayak ini sih lu sih nangon. Mau lo kena dana mau masa tuang gini kan itu. Jadi boto hamu, mungkin boru tatamu, biasa lawak Batak, au main memang boru tatamu biasana pakai wig, pakai rok, pakai BH, pas na hera janda. Patorang tu hamu, isongkan adong kolam. Jadi bulan-bulan on sering ro udan banjir. Alani i huan ma paretna. Ini mana gabe songon on. Songon na banjir tu pertama baen sada tong banjir. Huan ma paretna gudangna. Ini mana nyaman dia makkuling dia sini. Jadi on molo lagu on biasana molo dehon on. Itu risau. Jala adong do hata Batak mandokkon, martamba-tamba do pasu-pasu di angka jolma na mangalehon rohana tu angka parende.